Ndawi umba kai na eda ani. Dai, iyo, gol kaki, hoi. Iya, masalah gol ka. Kepala pelang itu kanan. De taho. Ede le ni. Itu dia. Alah, de bona ja liro re. Terus ada di Teka. Dompo ali masang haju. Yang ini lah. Oh. La alamat tokona ri sato'i re. Wara oi so bune oina tutan. Hah? Wara daku oina. Wati si kon. Wati si kon de ni. Wara oi alamat toko rau na ari de. Ari sumpuna. Kalea, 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 kalea. Apa pua? Kone sabe ke. Poro. Hah? Ti kone rau. Kos to'i. Wara oi la, oi anu ta ari sumpuna ka? Oi nama tokon wara ta ari sumpuna de. Ai de kode ka bune si de. Kode la wara oina ari sumpuna ka ro. Kode ka wara oina ari sumpuna de ro. Wara oina ari sumpuna ari, ya. Jauh kali ni. De, wara oina awa re. Awa sumpuna ni. Ari maina de, ari isi, mataram beo ke isi de. Oh, edeku ampo loa lo. Nggomi de. Alah, goblok. Leho lupu dan dei. Kento ede de wa'u suru loam edeku ampo loam, mada re. Tuka ibu ni. Tuka lalo di kimai ke mone ni. Wara pu re. Wara pu re. Ti loam bau ro. Wara pu ma dinde. Wara pu oina. Ma di ta awana de. Ya, de, ya. De. Caru maci nungan ini ngedel awana de. Oi, batu haju lalo lari no itu ini. Kido nari, Pak Upu. Cari baru nih. Datang ke Abel, oh, iya. Perca'in, baru. Wara pemilih, itu haju. Wara pu batu kanipi wekina ari. Langsung tahu, dia turun. Beri air, Mas. Au moda loam ai na'e de. Wara si ku ede sadana. Lah ras. Wara, bro. Ah, wara. Kenal. Kilo. Ti loa rawi cari boru ro. Pa'e wali di haju ede, ha? Atau haju na, betul pasti haju tu kan. Jera. Dotu lo kare ari ai boru de ni. Sajana tamba ke lenga ne. Pas lalo mangge'e ne. Au ma nipi re, wela doho ncau ni. Pasti dia mai re. Aina ronti ca dei sia de, aina ronti ca ari. Kini nak ke eda ku. Wela dohona, wela dohona. Wela dohona. De, daro re. De, ya, de. Iya ne, iya taho lalo de. Dei lalo re. Ya, de, dei ne. Dari kelima ku ini. Ya, benar. De, saru'u ni. Saja ngam na'e. Wara ta arina. Ya. Saja mau jangan sebulan. Wara, wara, ya. Ko, wela dei ne, de. De. Taho dei. Wara. Kilo ae. Hah? Untuk kilo ae. Nggahi ro. Iyo. Sekarang. Ini pesero. Jam. Enggak ada waktu nih. Kau na hade umba. Anu, syuting hade tahor. Ede de. Hah? Waktu hangi toto cawa lagi. Wara. Celong kalar. Setengah made ku sembana ede de. Tuh. Setengah made ku semba mami ne de. Iyo, pala semba kani ai ede ni. Tar.